Ke pasar beli yoyo. Ya. Bagus. Beli yoyo samo logo. Ya. Kenali wong kayo, bukan wong gilo. Sempayo bukan sembarang sempayo. Bagus. Sempayo ini diambek di rumah gigi. Ya. Betino ini bukan sembarang betino kayo. Mohon berikan tepuk tangan satu kali lagi. Mak mana cerita? Ke pasar membeli celana. Bagus. Jangan lupa beli panci. Bagus. Ini betino bukan sembarang betino. Ini betino rai banci. Bagus. Pak Wo, selamo ini aku galak minta job dengan kau, Pak Wo, mencari betino MC rai banci aku. Jangan pulo kau sebutke. Iyo. Biar wong tahu. Biar wong tahu. Aduh nian, aduh nian. Iya, iya. Wow, ini kami adalah trio ubur-ubur. Iya. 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 Uwong kayo. Uwong gilo. Uwong saro. Kami orang-orang yang terkondisikan dalam dunia gaib. Iya, iya. Bukan rame nak becak nak tahu lah hari. Ah, ini kawan-kawan dari mana, sayang? Yang, yang di sebelah sana dari mana? Yeay! Nah, kau terlele-lele, kau. Iya. Yang ini dari mana? Dari rumah. Kalau yang ini dari mana? Dari tadi. Iya. Bukan, kalian, kamu cantik sekali hari ini ya. Iya. Bukan apo, Dek, pas kamu cak ini dalam hati, budak ini dak sesuai rai ini. Bukan. Dio kalau pakai kembang-kembang, eh. Iya. Harus itu kan wangi, ya. Ini pas main nih, wow. Wow. Mabit kerai. Mabit kerai. Iya. Pedih mato. Wah. Aku nak begosip. Ya. Ah, sudahlah. Kito ni di mano-mano ni, eh, mencari ni nafkah. Wah. Mencari duit. Wah. Mencari pahalo. Jangan nak mencari duso itu, Nopi. Kami dak mencari duso, kami nyari balak kami ni. Iya. Siapa, eh? Kamu begosip itu tu, itu namanya mencari duso. Oh. Ado apa, gosip apa? Iya. Kau tidak cak itu, tak boleh. Jangan, kagek aku kena marah. Jadi cak ini ceritonyo, eh. Woi, ada. Jangan cak itu kau tu. Mana gorengan? Mantep-mantep, eh, sayangnya ya. Iya, iya. Cak mana, cak mana? Itulah kan memang. Belum. Ku tabuk tempe merah. Lah pernah lah uwong kena tabuk tempe nyengok. Kami betigo ni belum pernah kena tabuk tempe. Ketabuk kenyataan kami betigo ni. Apa dia gosip kita hari ini? Jadi, diem-diem. Apa sempit ya celana kau, dak pacak duduk, eh. Oh ya. Pokoknyo gosip ini terhots. Wah. Ter-up to date. Dak pulo pakai nak DT. Oh, dak pakai DT. Iya. Eh, dak segalo yang ado DT pakai DT. Nah. Contohnya? Pak DT. Iya. Bu DT. Eh. Eh. Eh, apa sih bahan, eh? Jadi, Cek, eh. Ha. Cak itulah ceritonyo, Cek. Aku dak pacak lagi ni. Urusan bibi ni lah main ngebuknya. Dak pacak lagi aku itulah. Iya, nah. Itulah. Jadi, bukan apa dio gosip kita. Katanya ada orang-orang kaya baru. Dak tahu apa aku ni wong kayo lamo, eh. Oh ya. Lah dari tahun 2. Jingoan, jingoan. Kejingan. Karno, Dek, dio ni sudah menembus khatulistiwa. Dunia akhirat lah dilewatinyo galo. Dan dio ini hidup di zaman tahun 2 Masehi, ya. Nah. Kamu dak lagi manggilnyo tante. Ah. Uwak Nyai Buyut. Cantik, cantik dari lahir ya. Nah, kalau ini rai asli, kalau ini paslu. Paslu. Dak apa-apa, Dek. Bebohong demi kebaikan tu, yo. Ha. Sedekah, sedekahlah kamu, ya. Dan dio ni cantik memang. Tapi? Ini cantik, tahu dak kau cantik tu apo? Apa? Banyak cacar bintik-bintik. Dak apo-apo lah, rai aku banyak cacar. Kalau rai kau lobang aspal. Nah. Biarlah, Nek, mereka bebala dulu, Nek. Memang ada dendam pribadi nih kayaknya. Tapi serius, Jen. Sini, sini, sini. Sini, cepet, cepet, sini. Sini, cepet, cepet. Eh. Oi, Pak Wo. Gancanglah sini. Ah, budak lagi nangkul. Biarlah, biarlah. Budak tu memang kesuruh. Pak, kopi, kopi. Dek, mundur dikit, kagek tecebur. Memang kesuruh nangkul budak tu. Oh, je budak baju merah. Oh, minta iwak, oh. Budak baju hijau ni pon Andion ni. Dolor itu pasti. Nah, iya, pon Andion ni. Busuk hati budak itu tu. Galak bebala. Bukan hati be, hawonyo bedengas, Cek. Oh, ya Allah. Pokoknya, Cek, aku bingsal nian dengan wak gerot itu, Cek. Nah. Milo dak kau bersosip. Pokoknyo, eh, bersosip. Kita bersosip dulu. Kata kau kalau kita bergosip berduso. Iya, jadi nah, bersosip. Kalau bersosip tidak beduso. Oi, lemak dipanggang sosip. Ah, itu pakai saus itu. Barbecue. Iya. Dak pernah pasti kau makan barbecue kan? Sudahlah, kau makannya juga gumo. Jadi, eh, wak gerot itu, eh. Ingat, eh, kita pecak nak ngantri berobat. Pokoknya, Cek, aku bingsal nian, Cek, dia tu, Cek. Sekarang ni kekayoannya tu hampir mengalahi aku sedikit, tapi belum. Oh, belum. Berapo on ngalahke kau? Berapo on? Nol koma. Bukan bawang budak tu. 0,1 gram. Tahulah wong gerot itu kan? Dia tu wong saro, wong miskin sedunia dan seakhirat ini. Ya, tahu. Bukan apa-apa kalau kagek jadi doa. Sekarang kujingok lah bekelap-kelip, bekelap-kelip. Oh, itu kalu lah nak parak putus lampu dia. Bukan, kalu nyual akting, kata. Bukan. Siapa? Wak Gerot? Iyo. Ih, kau yang lebih lagi tu. Biji mato kau pacak dikorek. Ada yang lebih lagi. Iya, Bu, iya. Iya. Kau jangan basing-basing. Ini anak buah aku yang baru. Wow. Namonyo? Siapa, Bu? Nisa. Hah? Nisa. Oh, Nisa. Bukan Nisa Sabyan. Bukan, Bu. Coba aku baru nak nyuruh nyanyi tadi. Susah kalo nak nyebutkannya Nisa, kau panggil be sayang. Oh. Sebenernyo Nisa, oh. Kalo kamu nak tahu, Nisa tu ado kepanjangannyo. Apa tuh? Nih, sayang. Ah. Iya. Bu, kopi tu angat, Bu. Pecak genyek, siram be, Bu, kopi. Iya. Galak pulo ibu nyiram kau. Dia menggoda, dia dak tahan dengan omongannya dewek. Jadi, cak mano kito ni? Bukan, aku kemaren nyingok Oteng. Ujiku. Wow. Wah, dia dulu busuknya pasti. Aku nahanke dari tadi tu, yo. Soalnya aku di sini cek bedengas. Iyo, aku nahanke mana cara bekawan ni? Iyo. Iyo. Aku nyingok Oteng, ujiku, ngapo dah ni mendadak, jiku. Laju? Udah. Oh, bukan. Apo? Ado bendera laju, ado bendera kuning gitu. Iyo. Ujiku, ngapo dah ni empak bejas, ujiku, eh. Oh. Bekalung. Oh. Berante. Oh. Dikebat dak dia, dikebat dak? Dikebat lepas, cuman. Berante, bekalung, bejas. Iyo. Nganggu dak? Nganggu dikit dia tu. Caknyo kamu yang nganggu dari tadi. Ujiku, empak ngapo dia tibo-tibo jadi beduit, ujiku kan. Salah kate pemandangan lain, jempol. Awo. Ngapo kamu kurang nyingok jempol, nah, jari lain. Nah. Limo-limonyo kunjuk jari aku. Pak Wo, idup ni lah pait, Pak Wo. Dapat itu sepat, Pak Wo. Iya. Ujiku, ngapo dio ni? Jadi ngapo dio tu? Ado yang dak rebes jaku dio ni. Beres. Kalo kamu idak yakin, Tante Jum idak yakin dengan Wak Gerot, eh? Ha. Kamu ndak yakin dengan, nah, kau. Woi, Tuhan. Oh, ulo. Eh, kalo ini ulo. Kalo ini ulo lo. Ulo lo, ulo lo, ulo lo. Dia tahu ayah aku. Iya. Betul aku anak ayah awak ubah. Pagi-pagi buat tu duluan. Biak. Biak. Siapa nak mayoi? Iya. Bukanlah orangnya. Iya. Gue tu emang cantik dah lah. Iya. Bukan, kalu keluar tenggorokan kamu aja. Kenapa ni mana lihat? Iya. Dek, kau galak dak, Dek, sama dia, Dek? Sudahlah. Bagaimana kita menjebak saja? Oh. Wow. Nah, cuman sebelum kito menjebak, kito harus meselidiki, ya. Ajari, ajari, ajari. Hah? Me. Ulang, ulang. Me. Ah, melikidiki. Ah, itu. Ai, pokoknya itulah. Kau. Iya. Me. Me, nye, nye, li, li, li. Menyelidiki. Menyelidiki. Pak Wo, bagaimana caranya? Caranya. Tangan lu nih. Agar tak kena marah. Aku takut. Kepala aku sakit kalau nyambung dengan Bambang itu. Jadi, sudah, Beb. Sudahlah, kita menyelidiki baelah pokoknyo. Cak mano caronyo? Singitan. Ah, kau caranyo dengan budak najir itu, nah. Aku jadi batu bae di sini. Nah, kamu dak cocok cosplay batu. Apa cocok? Drum. Tedmon, eh? Iya, tedmon. Drum. Nah, jadi kau nak ke mano? Kalo dia jadi drum, kau jadi apo? Aku bakal jadi Dek. Mulut kau ini. Sudah menjelaskan poin yang tepat untuk jadi dio apo? Jadi apa? Cacing. Dak kado ke bejalan. Dia jadi drum. Drum. Kau jadi apa? Aku nak jadi masa depan dio be kali, eh. Hah? Iya. Dio nak jadi masa depan kau, Dek. Kau jadi masa. Sudahlah kalu cak itu, kamu carilah tempat di mano kito nak jebak dio. Ya. Maknanya siap-siap di sini. Wah. Ha, tenang, tenang, semua dapat kebagian. Foto bersama orang keren. Keren peng. Jangan cak itu, ada yang tersinggung. Ya. Jalan-jalan ke Layo. Main ke SMP Negeri 1 Layo. Di sanolah ado SMP Negeri 1 Layo. Budaknyo pasti budak Layo. Wow, cak wong kayo kamu. Eh, bukan lagi, wong soge. Deh kau. Wong kayo banyak doso. Wong kayo tu kejingokan dari gayonyo, kacomatonyo duo. Ini untuk min mato, ini min di palak. Memang butuh pikir aku lah min. Oh. Iya. Jadi, semua masalah kalian curhat ke aku. Curhat bae, Dek, katek solusi tapi dia. Mudah-mudahan yang rumah tangganya ribut besok berantakan. Ya. Wow, kamu cak wong kayo nian. Apa kabar? What's, oh, ngapo make What's your name? Ngapo make ini ni? Ini muat itu kebiasaan. Ini kejingokan kalau minjem. Idak, oh, ini bae minjem, ini dia punya galo. Oh, iya, iya. Wong soge. Alangkah cantiknya Ibu. Makasih. Kalau kau belagak, Oh, iya. Ingat tak? Kau tu jangan galak tebawa. Bu, aku tu mewakili ibu itu, Pak. Oh, iya. Ada yang mau saya kasih untuk Ibu. Wah. Awas, Bu, dio ni, Bu, galak ngenjok bon. Minta bayarke. Bu, saya mau kasih dua, Bu, ya, boleh? Ting. Wah. Inget-inget, anak kamu seumuran ibu itu. Beda, beda 5 tahun. Iya. Inget-inget. Bagaimana, Wak Les? Seperti biasa, sepertinya masih melarat, ya? Ya. Wah, iya, sombong dia. Kalau tidak mau melarat, nah, ya, urut. Ngapa tuh? Galak-galak urut. Melarat. Melarat urut. Aku dak galak melarat. Aku nak melaut, mengudara. Darat, darat. Kau tuh nak melaut, mengudara. Iya. Mengudara ke hati dia, kan? Oh. Sini balik. Sini balik. Ado lokak untuk kau, ado pegawai pertambangan. Bah. Aku punya usaha pertambangan di 7 Ulu sama Benteng. Wah. Nambang kapal. Galak? Boleh, boleh. Pertambangan, nambang kapal. Nambang, ya, nambang. Kapal, tukang, tukang ngebatke kapal. Kapal tekebat dah, aku tekanyut deh. Wah, ono, ono. Idak pulo, kalau kau tekanyut, kau pacak berenang, balik lagi. Tekebet di situlah, Bang. Sebenarnya cara jadi wong kayo itu mudah. Wah. Dari kata-kata be kayo. Kayo. Iya. Sering-seringlah main ke banyu. Apa tuh? Kayo, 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 kayo. K, yang. K. K. Ya. Keyakinan harus kuat. Wah. A. A. Ada usaha pasti ada niat. Wah. Ada usaha pasti ada niat. Terbalik, ada, iya, usaha pasti ada jalan. Ya. Ya. Ada usaha pasti ada jalan. Nah. Tapi kalau ada jalan, ya, kalau dak katek, bangun jalan. Nah, ya. Y. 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 Yakin itu pasti. Wah. Yakin. O. O. O, nah itu aku dak tahu. O, omongan wong kamu tuh gilo. Oh. Ini kiro-kiro warung kamu ni ado izin dak? SIUP situ sini? Sano ada, Kak. Hah? Sano bae ado. Ado pajaknya dak? Pajak ado, oi. Pajak bangun, pajak usaha. Iya. Aku saranke bae ini dijual bae. Dio ni pajak galo, pajak ke mano-mano, pajak benyanyi. Ba, pacak. Pacak, pacak. Ya. Ya, kalau kamu nak jual, ya, wow, aku beli. Ya. Ya. Iyo, aku nak jual memang ini. Nak aku jual setengah juta. Wah, cak judul lagu, "Setengah juta saja." Aku melamar dia. Hei! Deh, jangan ke setengah juta. Ya, aku bayar 500 ribu. Perasaan 500 ribu. Setengah juta, dak kurang, dak lebih. Aku mampunyo 500 ribu. Oh, dak pacak. Setengah juta aku nak minta. Mati dah kamu. Setengah juta nian? Iyo, dak pacak. Baik, 500. Pemirsa, Dak pacak. Sudah kita saksikan tadi, dua orang lolo. Kau milih, Bang, yang ini, yang ini, yang ini, yang ini. Yang ini, yang ini. Yang ini, ini ado manfaatnya galo cincin ini. Ini, sini aja. Kak, maaf ya, ini ada manfaat galo. Apa tuh? Ini, kalau 1 hari dak makan, sakit perut. Wow, ngapo? Memang benar, 1 hari dak makan, sakit perut. Nah, yang siko ini. Pedih. Iyo, 3 hari dak makan, opname. Yo, yo, malah 3 hari, malah 3 hari. Kalau dak kuat megang cincin ni, jangan macam-macam. Biasanya kan, nah, yang siko tu kalau lah 4 hari. Biasonyo, dari pertamo sehari dak makan sakit perut, eh. 3 hari opname. Sehari lagi laju. Iyo. Nah, kalau yang lah kelimo hari, lah kelimo hari biasonyo minta, Pak, minta, Pak. Pokoknyo main. Belum makan 5 hari, Pak. Iyo. Nah, kalau yang ini, nah, ini batu ningru. Ningru. Ngentak kening biru. Cobolah, dak cayo. Tang. Ini sakti lagi cincin ni. Apa tuh? Pacak balik lagi tanpa harus diambek. Dak kado. Oh, dak percaya kau. Ye? Nah. Sakti kan? Tanpa aku pegang, tanpa aku pegang. Galak. Dek, jadilah, Dek, wong tuo, bedoso kagek kau nak nurutinyo, yo. Sudah, kalau macam tu, aku nak nego samo Mak Nyenyes duit setengah juta tadi, kau nyanyi. Iya. Jangan, menghibur kami. Ya, jangan diturutin nian, Dek. Masa depan kau masih panjang. Nyari apa kau? Hah? Nyari Mika, Mika. Nyari lucu di mano? Oh. Mika, Mika. Kayak apa tuh, gaya, gaya, gaya? Sat. Wow, serat. Balik lagi. Sat. Adu domba, adu domba, mengadu domba dipertaruhkan. Adu domba, adu domba, mengadu domba, domba dipertaruhkan. Mi kesenangan, domba jadi korban. Mi kepuasan, domba jadi korban. Adu domba, adu domba, diadu domba, domba dipermasalahkan. Eh. Adu domba, adu domba, mengadu domba, domba jadi tontonan. Jadilah, lah tuo, lah tuo, borot balai ini, lah tuo. Ya, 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 cek, cek, pot minyak dulu. Oi, dah. Ambek angin. Mak mano maknyo, Nyes? Mak inilah. Idak, aku nak. Ini antara kito berdua bae. Ya. Aku lagi banyak duit, aku lagi galo-galo, gek ku beli galo. Jangan ke warung kamu, eh. Kemarin ado wong jual batu kerikil, ku beli. Batu kerikil bae ku beli. Memang katek waras kau rombongan kami. Katek waras, batu kerikil belinyo. Aku dak beli lagi yang setruk, apa nama, pick up ni? Pasir. Sesasetan ku beli. Wah. Pasir ku beli sesaset. Iya, dia tu kapan diseduh banyak. Ngembang, eh, ngembang. Bukan mak roti itu. Jadi, Wak Gerot, aku dak pacak idak, aku nak setengah juta tu lah, dak pacak kurang. 500 bae. Dak pacak setengah juta, aku nak ado jutanyo, aku ni kayo, nak kayo jugo. Baik, pemirsa. Main bae lah. Daripada ribut, aku tambahin, eh. 300 ditambah 200. Dak pacak, aku nak setengah juta. Aku dak main ratusan, aku main juta, say. Iyo, mohon maaf, yo. Eh, dak CS. Ya sudah, agek ku ijo ke. Agek ku cari ke duitnyo. Yang penting galak dijual warung ni. Eh, galak, eh. Aku nak buat mall tujuh tingkat ke bawah. Oh, eh. Biar kelah dek lah. Lah biaso yang tujuh tingkat ke pucuk, ke bawah belum. Aku nak nyari duitnyo dulu, ya. Iya, iya, carilah. Oke lah. Permisi, permisi, permisi. Oteng kocak Sahrukan, Teng. Balik, eh. Lamo ni nak aku nunggu. Hi, my darling honey baby. Iya. Cak dak ikhlas itu kamu ni, yo. Memang lama makan serikayo. Bagus. Makan serikayo dicampur gulo. Bagus. Kenal ke aku wong kayo. Kalo ini wong gilo. Oh my God, darling. Baby sweetie. Dah, dah. Dak usah pegang-pegang. Cinta. Dak usah pegang-pegang. Dak usah pegang-pegang. Diam, Kak. Dak usah pegang-pegang. Awas kau, sudah disenggol, sudah bembun langsung. Kemarin itulah, yuk. Kurapan disenggol. Mencak penyakit itu. Sayang. Sayang. Perjalanan kita akan berlayar menuju laut. Isu. Dulu kau pergi, aku perbaiki diri. Sekarang kau kembali, seleraku bukan kau lagi. Sayang. Berlari no, dah kan? Woi, woi, kakak itu langsung belok kanan. Iya. Salah, Pak. Tidak galak. Tidak galak. Tidak galak. Tidak galak. Dio tu pertamo ngeri dirai. Yo. Keduo hawonyo idak busuk, idak pedas mato. Nyebat deh. Iya. Ayo sayang. Will you marry me? Iya. Kau jangan cak itu, kau jingok reaksi kakak tadi. Sekali lagi ku rayu, sekali lagi men ku rayu dia step. Nah. Mencak budak kecik tu ndak. Janganlah aku. Aku ado sulap untuk kamu, Tante Jum. Eh, dak usahlah untuk ini. Ibu maju, Bu, maju, Bu, maju, eh, maju, maju, maju. Maju, Bu. Maju, maju, maju. Situ, Bu, situ. Agak kurang, Bu, yo, maklum bae. Ibu udah menikah? Tapi dak usah lah, Bu, buntu dia, Bu, dak usah. Oh, tapi aku ada sulap untuk Ibu. Lihat deh. Dari tadi. Ada dua soalnya. Wajar be, dari kamar rias tadi bunga ditetak inyo galo. Eh, oi penonton. Ayang Bebeb yang megang bunga, tapi tumbuhnya di diriku. Iya. Tante Jum, kau bukan selera aku lagi. Dulu Dulu ku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Dia tidak hafal dia ni. Ya, ya. Dulu ku sayang padamu, dulu aku memang suka. Sekarang ku tak, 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 tak sudi, tak sudi, tak, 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 tak. Suai dia dah galak dah, iya. Ngacau be. Dio duo sin, dak ado ku kacau. Tante Jum, dulu, sekarang mungkin aku makan spaghetti samo segala macam karno kayo ini. Dulu pas aku masih saro galak makan tanah. Tidak galak kau dengan aku. Sekarang aku tinggal di apartemen. Dulu di bawah Simpang Patal dak galak kau. Tapi ingatkah pertemuan pertama kali kita? Kau lihat pas bunga ini. Pas bunga ini kalau dibanting mungkin bakal pecah. Awas kau tegenti, tegenti gaji belum keluar. Tapi ado yang pecah, cak itu, eh. Nah, hubungan tu pecah. Kayak itu. Dak biso diperbaiki. Wah. Dulu aku tekejer-kejer nian dengan kamu, Tante Jum. Sekarang tidak. Tapi cintaku padamu tu bagaikan bukan lu orangnya. Berarti ado pantunnyo. Apa tuh? Kalau ada jarum yang patah, bagus. Jangan disimpan di dalam peti. Bagus. Kalau memang cintamu bukan dia, menepilah biar dia tak tersakiti. Nah. Ini apa? Lanjut ke lagi dio, dak apo-apo. Kotoran Pak Wo tadi. Dio tadi ado kan di sini kan. Tapi Oteng, ingatkah pada saat itu kita di bawah Dak, dak ingat. Kita di bawah payung pink berteduh. Iyo. Abis maling kamu beduo kan? Apo dio? Payung ini, payung permen itu, kecik nian itu. Terus kita bersantaria di bawah pohon toge. Santaria. Ah, secepat itu kau melupakan aku. Teganya, tega, tega. Sumpah, Tante Jum, rai kamu tu lah jahat. Maksud aku dak usah dijahat-jahat ke lagi gitu. Nambah nyakit ke. Iyo, itulah. Daripada apo aku nyingok dio ni lemak aku ngibur diri be dengan nyanyi. Lagu apakah itu? Satu duo buah album. Oh, jadilah sikok be, Satu lagu. Iyo. Iyo. Berjudul Banting Dia. Musik. Sini kau, sini. Sini. Ayo, Bang. Berhubung kau ngato dio banting tadi, kau ikut joget sekarang. Nah. Dio ngomong dak terangkat, padahal aku tinggi ke atas, dio tinggi ke samping. Ada yang hebat Tangannyo di atas. Dan mempesona ketika kau lewat di hadapanku. Biasa saja. Waktu berkenalan lewatlah sudah, ada yang menarik daya dadaku terus menanti. Semuanya mendengar cerita cerita yang wajar tapi tetap mengasihkan. Kini terasa sungguh, semakin engkau jauh, semakin terasa dekat. Kasih yang kau tanam di dalam hatiku. Balikin sarung. Tunggulah kau di depan lorong, eh. Kami jual cilok. Jual cilok bangga. Jadi tu Tante Jum, kau bukan selera aku lagi. Aku bakal meninggalkan tempat ini dengan cara slow mo. Sudahlah. Patah satu, tumbuh berganti. Cuma masalahnyo budak tu galak dak? Itu masalahnyo tu. Ulang-ulang, patah satu. Tumbuh berganti. Bukan pantun, bukan pantun. Bukan ni, kalu dio ni. Galak dio. Masuk sewet kamu. Tapi cak mano, Cek? Iyo. Namo dio tu sudah membekas di hati aku. Berarti kau korengan kemaren. Bukan cak itu, apo ku santet be dio. Duso. Jangan kau tanyo duso deh, lah banyak. Iyo. Dah, pokoknyo aku nak ngejar dio jugo dengan caro slow motion. Mak Nyenyes. Iyo? Kiro-kiro sudah pemain-main ini ni? Yo. Hah? Bukalah jas-jas kamu, sudah abis maso sewonyo. Sudah adegan-adegan sudah? Udah abis, jadilah. Sudah waktunyo? Udah waktunyo. Kito Baliklah. Kak, katonyo ini mau sejam lagi. Dah, jadilah. Itu Mak Nyenyes. Jadilah, kamu lah cacak mulai cacak kayo. Aku nak curhat dikit tadi, inget dak kamu? Jadi aku dimasuk ke di edeng dio. Maju mundur cantik. Ya, nah, sekarang pakaian model musim duren. Oh, musim. Oh, musim Ya, duren. Musik, musik, musik ya. Fashion show musim duren. Ha. Musim banjir, musim banjir, musim banjir. Musim kawin. Mikir dio. Ah, mak mano? Aku kagek begaya keno tegur. Oke, kito ni sudah sukses ya mengotak-ngotaki dan melingkari mereka. Benar sekali. Mengotak-ngotaki. Iyo. Jadi biar mereka tu tau diri dah eh. Nah. Jangan geleran kito saro. Selamo ini kito saro, mereka menjauh. Ya, menjauh. Ya. Menjauh. Ketika kito mudah, hidup kayo rayo, Kayo rayo, mereka dekat. Mendekat. Singgonyo tiko batu ngaku dulur. Nah. Kalu kito dak katek apo-apo, Ya. tiko cacing pita be dak galak. Nah. Eh, dak, walaupun kito kayo, dak ado bekawan dengan cacing pita nian. Iyo. Sudah, balik ke balik ke balik. Ah, balik, belum, balik, belum. Iyo, iyo. Aduh. Sudah. Jadi, mak mano berapo sewonyo? Iyo, kapan? Sewonyo kapan? Apo? Sewonyo. Aku ni kadang pening kau ngomong-ngomong kurang ni. Iyo. Tapi itu kan bukan punyo wardrobe eh. Nah, bukan. Ini memang Mak Nyenyes ini yo menyiapkan, Mak Nyenyes jahit, Mak Nyenyes rancang biar pacak ngambok-ngamboki mereka tu. Saatnya kita menjahit Iyo. dan memberikan sesuatu hal yang berguna bagi nusa dan bangsa. Kejauhan, kejauhan. Untuk kito bae. Paham, paham. Iyo. Paham. Iyo. Dah. Sebagai kita hiburan untuk menyukseskan segala sesuatunya yang kita sudah berhasilkan, Ya, kito pening dengar, kito dengar be. Kita akan menyaksikan Apo? Lagu. Mano nak nyanyi tadi? Ini ado yang Akan ada dua Iyo, penyanyi dari Balayuda. Iyo. Yang menyumbangkan suaranya. Dari SMK Muhammadiyah 1. Iya. Cewek siapa namanya? Oh, si Centil ini kan masih. Dia dak. Biasanya mereka ni duduk-duduk depan gang Balayuda tu nah, aku panggil. Oh. Iya, sini. Ayo sini, sini. Gancang lo. Biasanya dio ni galak ngamen di WC nah. Ayo, ayo, ayo. Wong lagi buang Mereka air. Ayo, siapa namanya? Namanya siapa? Pakai mika, pakai mika. Pakai mic lagi. Siapa? Cici. Ya, sama? Cia. Mereka akan. Hah? Menyumbangkan. Cici. Suara. Sama? Cici. Jangan marah. Bentar. Lagi lu. Hei, hei, kan. Hi, Cici sama Cia. Samo Cia, dia akan menyumbangkan suara beserta harta-hartanya. Oke. Silakan. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu. Melok nyanyi, oi. Tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan dirimu. Kan teramat panjang puisi untuk mencerahkan cinta ini. Kan telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Dio lah lupo lirik kan. Uji dio. Dak ngejek lirik dio. Kito tadi cuman joget ni kesurupan. Kita tadi tu rencananya ya baking soda ya. Iya. Jadi sikit rendang dia tadi. Wah, lah dah kan bibir ni. Kak, Kak, jangan ngelamun, Kak, musik tegang. Begawe, Kak, saro nyari duit, Kak. Yo. Nah, bagus. Ternyata kamu miskin. Bau apek. Oh, kamu bener-bener kayak saya itu. Ini ngadep sana. Ya. Ini ngadep sini. Tuhan berikan aku hidup. Idak, ini apa sih cak wong tu? VO, VO, ngomong dalam hati. Oh, iya. Oh. Aku ngomong. Ternyata. Kau tidak sekaya yang aku pikirkan. Dasar Gustavo. Dan dirimu. Nak ngomong apa? Oke, kita periksa, tes kejiwaannya. Oh, isinya semuanya paru-paru ya? Ya. Paru-paru basah. Ya, paru-paru tu ado lagunyo. Apa tuh? Paru-paru warnanya hijau, kuning, kelabu, merah. Eh, kau belum pernah ketombak maki bakwan? Pak Wo, ternyata dia miskin. Aku sudah, apa? Menduga. Iya. Aku sudah Menduga. Aku sudah menduda. Eh, aku sudah mengandung. Kalau begitu, kau miskin. Udah kayak gitu. Eh, bukan cuma miskin, jahat jugo. Aku mau. Eh, lengkap-lengkap. Miskin, jahat, dak waras. Ya, itu. Tapi memang diperlu, kagek lo, diperlu tuh buat nasi minyak, kan? Kamu jingok dari pucuk ke bawah. Pecak ibu-ibu nak ke rumah sakit itu. Aku mau kembali ke Kakak Drum. Iya. Jadi, Sini dulu, Kakak Drum. Cak jijik itu, Kakak. Iya, ini. Iya, iya. Bukan cak jijik, jijik nian. Nahan baik dia dah itu. Kalau kau dengan Kakak Drum, aku dengan Kakak Bass. Iya. Tapi, Jangan cak itu yang lama-lama. Sini, Kakak. Kak, dipegangnya dak tangan kamu? Cuci pakai tanah tujuh kali. Eh, jangan salah. Kami sebenarnya bukan miskin, iya, tapi kami kaya, kaya hati. Jadi, kau kaya hati. Tolong, tolong. Dia kaya hati, kau kenapa? Kami kaya gigi. Oh, kamu kurang gigi tadi, omongnyo kaya gigi. Ini kami bukan kaya gigi, kami karang gigi. Jadi, sesungguhnya itu sengaja. Kami memperangkap kamu berdua. Ini. Iya. Jadi mereka tikus dong kalau merangkap? Bukan. Dia pakai kacamata, cak lalat. Ya, biar kamu tuh tahu. Lalat. Lalat tuh. Ada lalat yang buntutnya ijo. Ah, iya. Wah. Jadi. Oh, bener, Mang. Ngeng. Hinggap di bunga, bunga, bunga. Ngeng. Kau tiup, Pak Juk, kau tiup. Kau tiup, kau tiup. Hah. Nah, sudah ke bunga ke kotoran. Eh, selesai dulu. Eh, Mang, Mang. Iya. Mang, selesai dulu, Mang. Cukuran, Mang. Oi, cukuran. Oh, iya, ya Allah. Lupo nian, motong rambut dak selesai. Dah. Dah, ada pesan-pesan. Jadi, cak ini, ini sengajo kami buat biar kamu tuh tahu ini. Biar. Nah, ini ada pesan dari penyair Kertapati. Pak Makmum, nah. Ini apa? Saya, ya, ini Pak apa? Makmum. Pak Wo, nah. Itu, Pak. Ada pesan dari penyair Kertapati, ya. Jika mulutku bisa berbicara. Nah, kamu ini. Jika mulutmu bisa membicarakan aib orang lain, apa dia pula tulisan itu, tuh, tuh? Lain. Nah, mengapa hidungmu tidak bisa mencium aibmu sendiri? Ya. Berkacalah, Nopi. Sebelum mencari aib orang lain. Wah. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai galak-galak sana. Juki jaki, juki jaki, juk. Kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku gembira. Juki jaki, juki jaki, juk. Kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki, hatiku gembira. Eh, kebetulan.